Tüsho Atungpuh, nü Thrünpuhnü, nünü mükhü alubah lakhi, lo ching nü müngühjihbah. Kheaküshe nü hanangde khülocho. Inü khihni nüsa ashide, thiyu mütsan thsüde, thüning tüsho alo jihchoh. Junangde inü nüsa müngüh, rhangdung tüsho ashekhi, müngühmühi, tüsho müthrumünean zojihchoh. Jumonü rhangdung mokhitkhi, junangde nü tüsho nü tsühsoniuso khito rhangdung labah. Thrünpuh yu ching mütsan mükhide isa ki thakhi ching. Thrünpuhnü jia lakhi yuzüngbo anide isanü rhimosho. Isa kheakü lakhi kheaknü kheaküshe atsübe, isa kilim müngühjihkhi kheaknü kheaküshe alübe müngühjihbah tangzüngkhi la. Showuba kiulongbo ching, New Year, isa khihni akhuhbe nimung, akhuhbe khinu, 2025 kam, Kari kurukbo müsühkhi ki mün ching lukhi, ha ju de, kheak alung alakheak müngühmühi thsüla. Isa rhangdung lasho la kuruk ju shu ahoripü la. Jumonü isa alalanü Thrünpuh ki alo khihni thsüde, khihni isa kilim müngühjihkhi kuruk lolungpe, tüsho tsühsoniuso ahihkhüh isa kilim service atsü shonümro müngühjihkhi isa müla. Harü alala dünkheak isa tsükhi nü yungde she Thrünpuh tsükhi de isanü aninibe kambah le, isanü ashi ayikhi me, atanükhi me, isa kheak lade ha shu ahoripü müngühshang de, isa lolungpe la yungde nü ching, isanü yangyukpü lakhi shang ching, isanü yangpü lakhi thulu ching, tüsho isanü mülopü lakhi kheam thsüpung ching, shang thsüpung ching, isa mülo müthsükhi ching müngühshang de, müngühmühi de tüsho ha ching lakhi akinü zürbah la.